दावीद, योनातान यहोवा देवेर नामेमा प्रमाण किदेजेर वासे योनातानेर बेटा मेपीबोशेतुने दावीद उंदेने हवाल किदो कोनी। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, आजेर दाड़ो दीमो शमूएल ग्रंथ 20मो हासो 11मो हारीती देवेरी वातेउने ध्यान करते, 21मो हासेमा सदा जावां। अमाशार पेटेमा योआब तलवारीती पोसो जना ऊ वत्तेर वत्तज मरगो। योआब एकच चोटेती पोसन अमाशान मारनाको, मारनाकन जना से धांसन डगरगो। एकच घड़ीमाज ई से सदा वेगो। योआबुर भाई छजको अबिशै शेबान डपटतो योआबेती भळन धांटो। जना योआबुर सिपाईमा एक वढें हुबरेन दावीदेर साम छजको से योआबुर साम सात रो कन कलकारी मारो। अमाशा ढें कुणी न रजूं योआबुर सिपाई सेन छिदम छादम किदे। जना जन से अमाशा ढोका देवाळो कन वळके, मालम करलिदे। आंग ऊ किदोजने सम्मुर छजको सजाज पडो कन योआब वन ऊ हिम्मत लालदो। अमाशा लोईती रेन एवडी वोवडी वटलतो वाटेमा पडो जना वत आयजको जन हुबरेन रजना ऊ आदमी देखन अमाशान वाटे मायंती खेतेमा खींचताणी वाटवेन आयवाळ कुणी हुबरेन न देखजूं मर्दारुं प्रे कपडा बुरो। जना काई वेगोको केनी मालम छिनी। जन से शेबान डपटेने योआबेर लारा गे। जना ऊ इस्राएलेर गोत्रमेवाळे ढें कतो अबेलुवाळे ढें, बेतमायाकावाळे ढें, बेरिलेर सेर ढें आयो जना ओ से भळन ओर लारा चाले। जना योआब ओर सेवक से इंदुर शारेने घेरलेन शारे ढें आये। ओ शारेने नास करनो कन कजे वक्ते प्रे एक बीर ओ शारे मायंती कलकारी मारी, म कुंजको सांभळो। योआबुने अत आवजो कन को, म वती वाते करूचु कन की। जना योआब ओ ढें आयो। योआब तूज काई कन वन पूछी। जना ऊ को, मज कन को। जना ऊ तार दासी छुंजको म ताती वाते करेवासु काई कन पूछी। जना ऊ केरी छे, प्याना समयमा जन सीकवाड़ीर वासु अबेलेर वडी खबर मालम करलेर चाल छे। हनु करते से खबरेने पूरो करेवाळ। अबेलुमा पूछ कन केवाळ, जन से तकलीफ डगर जाओ तो। शांति खातर करेवाळेमा, इस्राएलेर उम्प्रे विश्वास छजेमा म एक। इस्राएल शारूमा ठांसरो एक शारेने नास करनो कन तू सोचन छी। यहोवा देवेर छजेने तू काई वासे नास कररो छी कन की। जना योआब को, म नास करूनी, नास करूनी, हनु करूनी। शेबा कन कजको आदमी राज छजको दावीदेने गाळी दिनो, कीड़ किदो छे। तम वन मातर मन हवाल करो, जनाज म ये शारेने छोड़ देन डगर जाऊंचु कन को। भाईबंदो, योआब अगड़िया धर्मशास्त्रमेन छजको नियमेर नाईं वाते किदो। अबेल शार दीवड़ी न्याय केमा समाधान केमा छे। अब कुणसी वाते न करजूं शारेन नास करेर छिनी, आचो कोनी कन ई बीर अत केरी छे। हम शांति करेवाळ, हम विश्वासीदार, कतराईको आदमीने हम याडी सरी कन वाते करी छे। जना योआब एन जवाब देतो, शेबान हमेने हवाल करो कन, वन हवाल करो तो हम काई करानी कन को। जना ऊ बीर की, नगरेवर आदमीउती भारी उड़पुती वाते किदी। ऊ किजको वाते नगरेर जन सामळन शेबार मुंडी काटताणी ओ गोडार उम्प्रेती योआबुन बगा दिने। जना योआब तोतुरा बोलायो जना जन से ओ शारेन छोड़ देन जेर डेरान जको डगरगे। योआब यरूशलेमने राजे ढें पर हाटो आयो। बीरे सदा राजनीतिमा रेन बीरे भारी उड़पुती काम करच कन ये बीरेर वडीती हापण मालम करलेवासु। आजकाल बीरे सदा मोट मोट होदामा छे, मोट मोट राजनीतिमा चालरी छे। सामेतल ग्रंथ 9मो हासो 13मो हारीती 15मो हारी लगु येर कांडज लकन छे। ये बीर घरेर मुणाग ब्यासचे, गामेर बजारेमा पीटमेर उम्पर ब्यासचे। योआब इस्राएलवाळेर फाजेमा मोटो आदमी, केरेत्युल फांसी घालेर काम करेवाळ नौकर वेताणी छे। सिग्लागुमा दावीद रजना ये मालम वजको। अब दावीद वोर राज्यमेमा कुण कुणसो कामेर उम्परे मोटो रेणो को, कुण कुणसो काम करनो को, से सदा नियम किदो। सो देख, अब्यातार दोई सदा पुजारी, ईरा कन कजोको दावीद ढें रेवाळो आदमी। दावीद ढें से खबरेन जनार जनाज केतो रेवाळो आदमी। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, राजनीति मा दावीद आचो नायकी अता किदो। दावीदेर दाडू मा आत्मार जीवनेने घणो दिटे। देवेन आराध करेरो, भक्ति ती रेरो कन कजोको से सदा नियमेन दावीद घालो। दावीद भक्तिदार राज कन केवासु दावीदेर गीदे मा प्रवचन वेताणी छे। भाई बंधो, दावीद किजोको पाप सासी कतराई को मोटोज, ओर वड़ी ती सारी कटमाळो कतराई को नासी मा, भावटी मा, दुखे मा गो कन केवासु। दावीद जनेऊ मा बदनाम वेताणी शारेन छोड़ देन, कतो राज्यमेन छोड़ देन, दावीद धांसन डगरगो। योआबेर हाते मा एक बोम्मार नई वेरो वखत आन पड़ो। नियतदार पाप करतो वन कतराई को भावटी आवचे। पाप किजेर वासुज देव सजा घालरो जना मातो नवान खेवो। दावीद पस्तायो, म पाप किदो कन देवे ढई दावीद माफी मांगलीदो। जनाज वो कतरा भावटी आयो तोई, दुख आयो तोई, दल्ले मा शांतिन पायो दावीद। दावीदेर जीवणे मा चालो जोको खबरे सासी केरी जीवणे मा चालेनी काई को कन अनुमान आवचे। दावीद पाप किदो जेर वासुज, ओर पापेन मालम करलु जेर वासुज वन गाळी देरे तोई, भांडरे तोई, हाटो काई वात को कोनी जूं गचब रेगो। अब सेवेन आवो, दिमो शमूएल ग्रंथ, 21मो हस्सो अगड़ीर हारीती, दावीदेर जीवणे मा 3 वरस छोड़ना जूं काळ पड़ो जना, दावीद यहोवा देवेन विनती किदो, ई काळ सासीज असमान मोटो वेन रे। ई काळ पड़ेरो कन कजोको देव समोर करेरो वेताणी छे। दावीद किजोको कसुरेर कारणे सारी जात सजा खेवेरो आयो। भाई बंधो, अते आपण से वेताणी सिकलेर सिकवाड़ी छे। सौलु आंगे गिबियोनीयुलेन मारनाको, जेर कारणे ओर वड़ीती नरेऊन हत्या किजोको, एर घरेवाळुर कारणे सजार वासु ई काळ आयो। ई काळ पड़ेने सौलु सदा कारण कन देव केरो छे। गिबियोनीयुल इस्राएली वाळ कोनी, वो अमोरीयुल मा लार रेगजोको आदमी। आंगे इस्राएलीयुल के तमेन मारनाकानी कन प्रमाण करन के, लपण सौलु इंदुन हत्या किदो, मारनाको। सौलुरो कटमाळो हत्या करेरो कटमाळो वेताणी छे। यहोशुआ गिबियोनीयुल ती करलीजोको आचो दोस्तीने सौलु बगाड़ दिनो। सौलु किजोको सासीज सारी जातेनज कतराई को बदनाम लायो। अमोरीयुल कतो हिव्युल, ये गटला अड़बी मा रेवाळ आदमी ये। राज जोको दावीद गिबियोनीयुलेन बला मंगान को, म तमेन काई करनो कन खातर कररे चो कन पूछो। यहोवा देवेर जनून तम आशीष दो जूं, म इस्राएल वाळेर पापेने गमालेर वासु तमेन म काई करनो कन पूछो। जना गिबियोनीयुल के, सौलु ओर कटमाळवाळ किजोको पापेर बदले सोनो रूपो देणो कन वतो काई, इस्राएल मा केनी मारनाकेरो वतो काई हम खातर कररे कोनी कन के। वो दाड़ो मा कुणी काई नास करतो, मारनाकतो, उन्देन सोनो रूपो देर चाल रेतो, लपण वूज धर्मशास्त्रमेर वड़ीती कतो संख्या कांडम 35मो हस्सो 31मो हारी मा छजूं, मरेन छाजको हत्या किजेन धनेन न दजूं, वन जरूर मोतेरो सजा घालनो कन आचो लकान छे। आता गिबियोनीयुल कतराई को आचो केरे छे, हमेन सोनो रूपो काई चानी, केनी सदा मारनाकेर छिनी, कतो एकेर बदले उज्जेकिन मारनाकेर छिनी। जना दावीद केरो छे, तम काई खातर करो चो को, वन म तमेन दुचु कन को। जना वो पूछे, हमेन हाण किदे जेर, कतो हमेन हत्या किदे जेर बेटाऊ मा सात आदमियोंने हमेन हवाल करनो कन के। अत ये सौलुर काणो वाते कररे छे, सौलु हमेन नास करनो कन दिटो, हमेन सौलुर सात बेटाऊने हवाल करो। यहोवा देव टाळी दो जोको, सौलुर छजोको गिबियार शारे मा, यहोवा देवेर अंगणे मा हम उन्देन फांसी घालांचा कन के। जना दावीद को धेर आचो, म उन्देन हवाल करुचु कन को। इंदुर सोच काई कतो सेर वचे उन्देन फांसी घालनो कन कजुकोज। गिबिया कजोको सौलुर शार वु, अतज ये शारे मा सौलुर बेटाऊने फांसी घालनो कन इंदुर खातर वेतान रे। गिबियामा यहोवा देवेर गटलार उंपर सौलुर सात बेटाऊने फांसी घालांचा कन केरे छे। भाईबंदो, सामळे जको वातेऊने दावीद, योनातान यहोवा देवेर नामेमा प्रमाण किदे जेर वासे योनातानेर बेटा मेपीबोशेतुने दावीद उंदेने हवाल किदो कोनी। मेपीबोशेतुर बराबर उज्जी केन सदा दावीद हवाल किदो कोनी। ओर नाम अर्मोनी, मेराबुने अद्रीएलेने पैदा हुए जको पांच बेटाऊने, से सात आदमीऊने, सात बेटाऊने दावीद गिबियोनियुलेन हवाल किदो। ये सात आदमीऊने वो लेन जान गटलार उंपर यहोवा देवेर आंगणेमा फांसी घालदिने। अय्यार बेटी छ जको रिस्पा बस्तार पट्टी पकड़लेन गटलार उंपर च्वाड़ो करन पंटा काटेर समयाती आसमाने मायंती पाणी वो मुर्दार उंपर पड़जे लगु वत्तज रेताणी दियां आसमानेर पंकेरु उंदेर उंपर न आवजु रात अड़बीर जीवरास ढैं न आवजु उंदेन जतन किदी। हनु 6 मिना जतन किदी ऊ बीर। गिबियोनियुल हाटो किदे जेर कारणे कतो हत्यान हत्या किदे जेर वासे रिस्पा कतराईको रोई, दुख पड़ी। अतराज माई पाणी पड़ो, काळ डगरगो। 6 मिना रिस्पा कांई किदी को से सदा दावीदेन अटायो। ई रिस्पा कूण? ई रिस्पा सौलुर दासी, अय्यार बेटी। भाईबंदो, रिस्पार दुख रोवणी दावीदेर दलेन हलानाको। ऊ जान सौलुर हड़काऊने, ओर बेटा योनातानेर हड़काऊने याबेशु गिलादीवाळे ढैंती मंगायो। याबेशु गिलादीवाळज सौलुन बाळे। फांसी घाले जेर हड़काऊने जन गोळा किदे। सौलुर अन योनातानेर हड़काऊने सौलुर बाप छ जको किशुर मसाणेमा मसाण किदे। ओ जागेर नाम सेला, ऊ बेन्यामीनेर जागेमा छे। दावीद राज हनु किदो जेर पचे मलकेर वासु दावीद किदो जको अरजेने देव मानलिदो। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, जगेमा कतराईको जाते छे, लपण से जातेऊने नेव करेवाळो देव एकज, वोज प्रभु छ जको देव। प्रभुज कांई इजिप्टवाळेन नेव किदो, बबुलोन, अशूर, ग्रीस, रोमा, अब जगेमा छ जको से जातेऊने देवज नेव करेवाळो। से जाते शांति समाधानेर कारणज वाते कररी छे। यशया ग्रंथ 57मो हस्सो 21मो हारीमा दुष्टलेन आराम छ कन देव केरो छे। यशया ग्रंथ 3मो हस्सो 12मो हारी, मार जनूर कारणे म कांई कूंचु, बाळा उंदेने दुख घालरे छे, बीरे उंदेने नायकी कररी छे। मार जनवो, तमार नायक वाट छुड़ायवाळ, वो तार वाटेर ज्वाड़ाने खराब करनाकछे। भाईबंदो, आजेर दाड़ूमा आपण आंकीती देखरेचां, कानेती सामळरेचां, कतराईको जागे जम्मी दीवड़ी वेन चिरान आपणेने दलकाररी छे। येसु क्रिस्तुज सेरो प्रभु, सेन देव वेताणी छे। दिमो समूएल ग्रंथ 21मो हस्सो ई सत्येने रुजुवु कररो छे। जम्मी चिरान कतराईको आदमी मरजारे छे। दिमो समूएल ग्रंथ 21मो हस्सो 15मो हारीती सामळो। फिलिस्तीयुलेने इस्राएलेने फर व्यार चालो। दावीद ओर सेवकेऊती जान व्यार करतो हारगो। जना एक निकळन आयो। ई केरो छे, म दावीदेने मारनाकूंचु कन। ए ढैं र जको तलवार नवो छ जको, ओर बरची 300 तुलमेर अतरा पितळेर वेताणी छे। कना तो ए आदमी राजेन मारनाकूं कन आयो को, जन अबीशै राजेन आदलेन वोन मारन मारनाको। दावीदेर से आदमी कतो से सेवक ई देखन वोती स्वागन कराए, इस्राएलेने दिवो वेन छी जको तू हार जावस नजु, अबेती तू हमाती व्यार करेने आयेर छेनी कन काटो के। अब दावीद डोकरा वेगो। दावीद अब रेरो व्यारेमा कोनी, घरेमा रेणो। 18मो हारीती गोबु ढैं फरन व्यार चालो। सप्पु क जको रेपायुलेवाळो, एन सिब्बकै मारनाको। भाईबंदो, गोबु ढैं फिलिस्तीयुलेती उज्जेक व्यार चालो। एल्हानान क जको गोलियातेर भाईन मारनाको। एल्हानान बेतलेहेमेरो आदमी। 20मो हारी, उज्जेक व्यार चालो, ई गातु ढैं चालो। वत आचो लांबोसो र जको एक आदमी छे, ओर दोई हातेर छो छो आंगळी छे। हनुज दोई टांगेर आंगळी वो सदा छो छो छे। छो छो 12, 12 12 24 आंगळी वोन छे। ई सदा रेपायुले वाळोज। इस्राएलियोन भांडतो रजना, छेटी करतो रजना, दावीदेर भाई शिम्यानने पैदा हुओ जोको योनातान वन मारन मारनाको। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, आखरी मा थोड़ासे ठासेर खबरेन तमार मुणाग लावूं छूं। यहाँ से मा गितियुड़ छे जोको गोलियातेर नाम हापणेन आटारो छे। दावीद गोलियातुन मारनाको जना पाँच भाटा विणलीदो। कांई वासे पाँच भाटान विणलीदो को तमेन मालम के? एक भाटा पाकती मा डगर जावो तो उज्जेक भाटा ती मारे वासु कन केले ताणी पाँच भाटा विणलीदो के? कांई वासे पाँच भाटाज विणलीदो को केरो छूं, आचो सामळो। गोलियातुने चार बेटा रे। गोलियातुने एकज एक भाटा ती मारनाको दावीद, ऊ सदा गोपणे ती। लारेर चार भाटा गोलियातुर चार बेटार वासु। ऊ देवेर प्रवचन वात वेताणी छे। यहाँ से मा दावीदेर व्यारेर चरित्रा इतिहास पूरो वेगो जुंज। ए व्यारे मा दावीदेन देवज जतन किदो, नतो दावीद मरजातो। देव हापणेन जतन कररो छे, ओर जतन हापणेन न रतो, ए घड़ी सदा ए धरतीर उपर हापण बंच सका नी। कांईको सोचु कराचा, कांई कांईको करनो कन केवु कराचा, केलाचा, लपण कन्ना कांई वचको ऊ हापण हाते मा छेनी। हापण जीवनेर दाड़, वक्ते, घड़ी, घंटा से सदा देवेर हाते मा छे। देवेर कृपा मा हापण से सदा बंचरेचा कन तम कन्नाई सदा भूल जाओ मत। आज तू आचो जीवे ती छी कतो, आचो सुके ती रेताणी खा पीन सुख पारो कतो, आचो नौकरी करलेरो छी कतो, आचो बेपार करलेरो छी कतो, से सदा येसु देवेरो कृपाज। देव तोने रोगे मा, भावटी मा रकाड मेलो विये कांईको, पण म्वातेन लेगो कोनी जेर वासु देवने स्तुति कर। हर एक दाड़ देव हापण हर एक भावटी मांयती छुटी देरो छे। भाईबंदो, दावीद बंचन छ कतो देवरो कृपाज, ओर पापेने मानलेताणी पस्तान छोड़ दिनो जेर वासुज। मार प्रेमेर भिया, बाई, भाई भ्यान, उजी तू पापे माज रेताणी खुशी पारो छी कांईको, पारी छी कांईको, ऊ पाप करो जोको, ऊ चोरी करो जोको तूज कांईको, पापेर चाल, चोरी रो हेवा, एकीर उंपरे चाड़ी केरो, ढोको देरो, बेकल तारे मा छ कांईको, एक हप्ता तार दलेने तूज परकन देख। देव तार दलेने देखरो छ कन कन्नाई सदा भूलजो मत। येसु प्रभु, म सासी पापी छूं, मार मा ए खराब हेवा चाल छे। जेर वासु कांईको मार मन्ने मा शांति छेनी, घरे मा सेर वचला आचो मतरो छेनी। म मार पापेने आजेर दाड़ेती मानलेन छोड़ देन तार ढें करार करलेरो छूं। बापू, मार हर एक पापेने माफ कर। दावीद ओर जीवने मा किजोग हर एक पापेन तार ढें माफी मांगो जेर कारणज तारो कृपा ओर ऊपर रकाडन म्वाते ढेंती वन तपाय जूं। मन सदा मार हर एक पापेने माफ कर कन प्रभु ढें माफी मांगो। येसु बापू, मन तार ढें करल कन, मन आशीष द कन, तमार तोड़े ताड़े दलेती प्रभुन अब्बाजे वक्ते प्रे येसु प्रभुन पूछो, तमार होटे ती केन दले मा येसुन विश्वास करो। देव तमेन शांति देरो छे, खुशी देरो छे। अब्बाजे वक्ते प्रे देवेर आशीष तमार जीवने मा, तमार घरे मा सरू वेरो छे कन विश्वास करो। कतराईको भाई बंद देवेरी वाते वन हनु विश्वास कररे छे, प्रभुन भक्ति कररे छे, प्रभु देरो जोको भरपूर आशीषेन, शांति समाधानेन पाताणी वो पारे जोको आशीष हमेन उत्तरमेर वड़ीती मालम कररे छे। मार प्रेमेर भियावो, बाईवो, ए खबरे कांईको हांसी मस्करी री कोनी, तार जीवनने नरके मा न जाव जूं शाश्वतमेर स्वर्गलोके मा लेजायरी वाते वेताणी छे। जेर वासुज येसु प्रभुने विश्वास करो, ओर भरपूर आशीषेन पावो कन प्रेमाती मालम करो छूं।